Alawi, muryango wa 10. Vikara ana a Haruni, Nadabu na Abihu, mahala kila mut'u kisahaniche cha kufikizira uvumba, machangiza moho na uvumba, na makimwombozera Bwana moho usiworuhusiwa, kinyume cha zho Bwana arizhokala adzalagiza. Be hachambola moho ho mbere za Bwana, ukiaocha na makifa haho. K'ona Musa akimwambira Haruni, Gaga ndo arigonena Bwana arihoamba, Ao manidzirirao manavirya kunihalira mimi ni mweri, ndapata nguma mbere za at'u osi. Haruni akinyamala zii. Bai Musa akimwiha Mishaeli na Elizafani ana a Uzieli ahuye Haruni na akiambira, Ndzoni muuse zizi nyufu za ndugu zenu, mwambole nazo ndze ya k'ambi, mwende nazo kure na ho hat'u haeri. Bai makidza makiatsanya kuno machere na k'andzu zao, makiamboza ndze ya yo k'ambi, here arizholagiza Musa. Bai Musa akinena na Haruni na anae Eliazari na Ithimari akiamba, Musiziriche nyere zenu zikakala bila kutsanwa, hedu kutharura maamba genu. Mukihenda vizho, mundafa, na Bwana andautsukirirwa muthunganano wosi. Ela akwenu, yani Aiziraeli osi, manadima kuomboleza kwa ut'u wa ao mariofwa kwa kuochwa ni Bwana. Musiuke bule ho mulomo wa hema ra muthunganano. Mukiuka mundafa, kwa kukala ninwi mwahakwa mafuha ga Bwana, na mukithengwa kwa ut'u wa kaziye. Bai makihenda here Musa arizhonena. Gonya Bwana akimwamba Haruni, Uwe na anao, musinwe divai, hedu uchi wowosi, wakathi wowosi mwendaho kahi za ro hema ra muthunganano, mukinwa, mundafa. Lagizo riri ni ra kare na kare, vizhazi zhenu zhosi. Ni lazima mudime kutofautisha kahi ya maut'u maeri na ga kawaida, kahi za maut'u matsuki na maut'u makolo, na mudime kuafundisha Aiziraeli amuri zosi arizozilazha Bwana kukirira kwa Musa. Musa akinena na Haruni na anae mariokala madzasala, Eliazari na Ithimari, akiamba, Halani sadaka ya unga idziyosala kula kwa sadaka ya kuocha adziyombozerwa Bwana. Muithayarishe bila kuyangiza ts'ats'u, na muirye k'anda-k'anda za cho kijaja cha kuombozera sadaka, kwa kukala sadaka iyo ni eri zaidhi. Iryeni hat'u haeri, kwa kukala ni muthalo wako uwe na anao, kula kwa sadaka ya kuocha idziyombozwa kwa Bwana, kwani vizho ndo nirizholagizwa. Ela uwe na anao, a kilume na a kiche, munadima kurya laga na kiga cha kuvungwa. Vivi mundavirya hat'u hatsuki. Vit'u vivi zhambozwa vikale muthalo wenu uwe na anao, kula kwa sadaka ya dheri ya Aiziraeli. Kiga na laga ra kuvungwa, ni lazima virefwe na madhunya ga sadaka ya kuocha, vivungwe mbere za Bwana, here sadaka ya kuvungwa. Uu undakala ni muthalo wa kwenu na ana enu, kare na kare, here Bwana arizholagiza. Gonya Musa akiuza t'ot'ot'o kuhusu mbuzi ya sadaka ya dhambi, akiona were idzaochwa kare. Akimutsukirirwa Eliazari na Ithimari, ana a Haruni mariokala were ndo masereo, akiamba, Mbona yo sadaka ya dhambi k'amuirirye ho hat'u haeri? Sadaka iyo be ni eri zaidhi, mwagerwa ninwi, ili muusire makosa muthunganano wosi, na muusire dhambi mbere za Bwana. Kwa kukala milatsoye k'aihirikirwe hat'u haeri, were vinavirya muirye mo ndani ya hat'u haeri, here nirizhomulagiza. Haruni akimudzigidzya Musa akimwamba, Vivi rero, at'u madzamwombozera Bwana sadaka yao ya dhambi, na sadaka yao ya kuocha, kidza nidzafererwa ni anangu airi. Vidze kala nidzarya yo sadaka ya dhambi vino rero, vingamufwahiza ye Bwana? Kudzasikira vivi, Musa vikimufwaha. Ni hayo tu.